Шумбрат! Здравствуйте! Меня зовут Оксана Белкина, и я мокшанка. Прочитаю для вас стихотворение одного из основоположников мордовской литературы Захара Фёдоровича Дорофеева. «Русь». Тонь валда, вии, мазы ликцень мон кельган, кельган, тядяй Русь. Тусь мялезон и кяжи шице, обуцятневок нльне тусть. И кецерды морозонь мельге прай ловть и сувонда уфайть, туманть и атяпнень и кельган, мзярда акша тялось сай. А ёньсон кепсихть вирьхть и паксят, и сюконякшнихть панда прят, волнатне морява най яксихть, и налхкозь весть аф кадыхть ятт. Ульцятне седихть токсихть фалу, мзярда панчф потмос лугава, свободань павазонь цель фалу, стирнятне сашендыхть тунда. Мон кельган, кельган сембе эряфть тонь эсот, лангсот, тядяй Русь, од поколенияцень кельган эректь, и мяльти сёру паксясь тусь.